Mane actually sampé kang ngolu nubi pona de. Mélo ngolu Dimong gíkai. Dimong gíla, émpé bojar gítula rok Dimong olo ngolu émpéi gumanyém na gítagai. Gíla, next level ngolu kinai opé émpéi bumnai. Next level wing gítagai. Rok émpéi kangkinna nai. Kangkinna sanga munna, rok olo podo otumna ayam, olo okai kolungka. Ali rui dukan nona. Ot ali rui dukanlo duudodém, mane helmet dém tulmaka, rok bag dém tulmaka. Orok ngo photo mari na mane kurti jur dém, mane konggusu gélang oinu dress ém gékunna. Gégé gíla ayam ngo, oké photo mari manyém nang alido. Émpé gílen man géla photo mari manna dunga side olo na mane bindas dagguna alido sin mane dék tani kaa ludak mane ruing ka jor dumo do na. Orokké mane édém pidodém. Gílasula mane bag dém lapo éku. Gílen dí tayém ban idungku mane. Édémpé kaarokudom mutpé bag dém na helmet dém dopakto. Mélo na? Dopakna mane koroi bari ko bulu bon na, posai dubon na. Émna mane, édém pina bag dém na helmet dém dopak géla, orokké mutpé ukum olo viral landung, ukum olo ngol kintu de ma Aiman kéléko sin momai. Mai mokol dungan. Na tato banai Aiman kéléko sin momai. Oko soko sin momai mane orokké mane ukum olo mutpé viral ai kaaboda next level ké dukko mundan pamil lukka amuk tau gélangku mago. Ba dém géla ukumpé somjai ko. Naman lusa sangka nai. Mélo na? Édém pulém no gílaiku bolang, posai mala. Édém pila na odok, kapé kapé an big dang doying, ayo lute pa na ba, ngom no lu, ado hai te pé. Kok kona tat big dang doying. Rok, émpé mélo supa, no lémpé, mélo no émpé gatokumape. Helmet, ai, bulu na bung posai panam kama kindan, ai ma mulo, nonyé kapila démpé, Aiman sauko molun, Aiman agírém gírdun émna. Helmet dém na, bag dém lapang ma, tani dém sogapto gai. Ngo gokkomun géla du mulo sogap paidang nai. Sogap paidang bí ok alido minang video tobi luna bí video kai ammé bí ros video okai lulungai. Tonggapto émna pango tobika rok. Émdo bag dém gíla tur kangkolam dopagai to bodai. Or ko gangaila tokumang ukumpé viral lai dungku bo. Dopang na sékon. Dopang na sékon mane koroi bari bom nan supa record de sal luna. Kapé bí dopu mun kan émpé mulo bí na. Édé muyém kapé polo kaso nei ngo oroké nani ka nani mai luposo gang Dimong gídak bojar oroké ngo asa sob gai kumna oroké bojarém gídak ngol Dimongém karang ngol dress ém émpéi bomna gídak bodoli bodoli photo mari mandai. Oroké ngolu olo ngol Aiman kélko sin moma ngonyé gonggap kamun sulai duma podo jokala dung tupaké video latém na ali démpé pokali ladbil lubong ai. Émna gílangku bag dém lapoi ammé dopakké émna ro mane helmet na bag dém dopakna édémpé posai géla na oroké ladu mane yum marido gangku poja ammé viral lai dubong ai. Next level bí dugbokang amuk tamuk gílalangkumabong émna mama ngo posai paibo mane kapé. Ané émna bulo pé okko émna okko ko maim to no gangai tokumabong ém. Gangai tokumabong nomin, nolumin kin, nolumin lati pana joko kopor ko. Ngo kap lai, Himontoi jane paibo ngo. Okodém kinmin man baba tere upang. Kinmin man mane no, kinnam bao jodi paibo na kindagai bo dappi ngama. Sé upang no bom detail jam ngo lubi paima, odomun ngo baru édém édémpé lubi lain. Detail jam ngo lubikamala ngol mal Dimong gíkai. Édém kintobo, édém kintomai mémpé mulo bulu tu pé viral lado ba mai mokol dungkan émpé mulo. Sabi yébo no rok. Posikabong jetiya ngo gíladokubone ukumpé no we sabikutok. Nonyin dungkabo na motamuti pémpé mulo. Édém péna sapa yébo, édém sapa yébo, édém kinpaima, édém ngo bikoi dém lubi paidang wala. Édém ba ko, édém ba ko kaila je, édém ma, ida bulum odopé kubiyébo péna. Bulum odopé nolu lubi dibo pare de nolum sin aro ké. Édém yang suka orok nolu émpém. No, nok luyo péna, lujel, ako lupa mulo agomdé bari dai. Nolu ba kobor pado pé émpém mulo orok nonyi émpém busine gatokuman ukum gítokuman. Gatokumabo, ané posikaboda, démpé ikaboda, viral kaboda, démpé ngolu Aiman mulo, démpé ki ko ini marka posinam. Ngo oroké ségla dulo aka dung munyé bono rok, ségla dulo ngo gumunna duyé bono rok. Noloi mangkuto, ségla dulo ngo duyé bono ro. Bíkolo posikabo jetiya. Dupai. Édém patu dupai na gom na kabo mane ngokto da. Ka wanda, émnya upa émpém ka kobor lama ne mokko émdang. Ka kobor dém pila nolum kinma bajuri dém nolu tat géla ngolum ajoko. Lubi géla lubi mul kapirang kobor dém na mara. Na kono ngolu lukam lukam dém ni bol lubil du. Sékom tatpa en supa lukuto nolu ada nokké contact kama man ngo sékom ngo nolu ukum do. Koroi bari ko bulum iyallen mulo ta iyé kinmanam bajuri kabikanan ne amuk tamuk ngor kindung. Édémpé malang viral ladun bí. Nowi malang émna bulun pé ngolum lugai pa ngol lubida émna na. Lubida émna luyo péna agomém talent pan bukkolok. Bí apung kinto pa koroi bari ko ngom receive mara phone mai receive ma. Kapila dém piton na tattom na pondong receive ma. Mane next level ma bul dígla dubong émpéi. Mane dari ama posai takbong, érémpéi ikabona dok tala dong olisin posai. Anya érémpé ikabona. Mosin danger dai. Ayo, ba poroké no, kapéi kapéi, aina Aiman kobor ko ngolu mado hai te pé, to masa. Mani po ai, no, mani po ai. Hai. Milbo dong number dém no bipa ai pang luposo. Etiyahe kumboi lubila paiyé, no? Suma mamulo kapé YouTuber kídídé kinpanam pikan ngok doi ne, YouTuber dé kapé viral panam pikan, aru oino YouTuber kídí kapé kinnam lubipanam pikan. Édé mo ya modok ko, édé mo pa kona. Oh, odok bulukto roka doi dém no paiyé ne. No sin mane ngok kama bulukké pan kadu bona ida bona kabi bona ro. Sokko ngo sokko boin kama. Orokkéna sakorok doyingém koborém patang jetiya bíging ko tattu bí tu koborém kinyé bona. Ini photo apa sin sin gangkumabona. Édém sédém baat kori photo lupoyo, édém ong luto, aru ngom accept dokubone milbong accept kumabong, anab bo tuduk dígam kabong, mane dolung pangmin action lamon nolu YouTuber kídídé iboyé boson. Sora ko mabi pai. Dora sorém demali yo, dora sorém lagimabong. Ira bona kangkin itobona baru, érémpé itobona baru, dém no sin, oi pé kabiyobo isor kawa. Orokké, kakulang no doyingé patang, orok tatto, ngolum luposuka, ngolum lubida émna luyo.